Басан Бадьминович Городовиков, дәәнә сурһуль төгсәсн офицер, Алдр Төрскән харсгч дәәнд орлцад, Советин Союзин Геройин нер 1945-гч җил зүүсмн. 18 җилин эргцд Хальмг Таңһч шинкән көл деерән босчасн цагла Басан Бадьминович Городовиков республик һардҗ түрүн ишкдин ик тусан күргсн күн. Эн җилин эргцәр мана таңһчд Городовиковин 85-на җилин өөн темдглхмн. Эн өөнин бүрдәгч комитетиг бичәч Алексей Балакаев һардҗана. Городовиковин тускар бичгдҗәх дегтрин тускар, эн өөнин өмн кегдх көдлмшин тускар бичәч ода маднд келҗәнә. Ода удл уга эн җил Хальмгин хәәртә үрнә, нертә полководец, государственн үүлдәч, 85-на өөн темдглхмн. Та эн көдлмшт орлцҗ йовад, көдлмш кеҗәнәт, ода кеҗәх көдлмшин тускар, бичҗәх дегтрин тускар маднд келтн. Басан Бадьминович Городовиков төрҗ һарад, 85 нас эн җил зүүҗәнә. Түүнд нерәдгдәд, мана таңһчд өнр өргн көдлмш кегдҗәнә, делгрүлҗәнә. Түрүләд бидн Городовиковин чинриг өөдлүлх саң бүрдәв. Мана президент бүрдәмҗин комитет бүрдәв. Тер комитетд мана таңһчин ахлачнр, ахлач Максимов Константин Николаевич, дарукнь правительствин ахлачин дарук Санал Алексеевич Бадмаев, Вячеслав Николаевич Илюмжинов болн дала улс. Тегәд бидн ода кесг дәкҗ харһад, күүндәд, Басан Бадьминовичин тер өөниг яһҗ темдглхиг тегәд селвлцән болв. Ода хамгин түрүн болҗ бидн Басан Бадьминовичд бумб тәвҗәнәвидн. Кеҗәхнь мана нертә скульптор Элҗин Николай, көвүтәһән хоюрн. Тедн һурвн зүсн дүриг кесн, бидн шидр одад хәләһәд, түүнәс шүүҗ авад кегдҗәнә. Дәкәд болхла бидн календарь һарһҗанавидн, лит. Эн 95-гч, 96-гч җилин лит. Түүнд Басан Бадьминовичин тер өөнд нерәдгдәд, Басан Бадьмин зургин бийнь түүнд бәәнә. Дәкәд түүнд эн тиләһәч, хәләһәч үрвсх, одак парадт йовх тер зург. Дәкәд Басан Бадьминовичин кесн ач-туснь мана таңһчд дала. Түүнд тер мана аэропорт, тер мана юн, университет, мана тер тәрә тәрҗәх тиим зургуд өггдҗәнә. Мана юн, университет, мана тер тәрә тәрҗәх тиим зургуд өггдҗәнә. Тегәд хәрнь тер би санҗанав, нег 20, 25 зург өгх кергтә гиҗ. Ода эн зургуд дотрнь Басан Бадьминовичин баһ цагин, Нонна Гаряевналаһан хамцад, Нонна Гаряевналаһан 38-гч җил ханьцсн, 39-гч җил цокулсн сәәхн зургнь бәәнә. Дәкәд хөөннь ода кесг зургуд. Бәәдл-җирһлинь үзүлҗәх, керг-төринь үзүлҗәх, цергт йовсн зургуднь бас өгх санатавидн. Хәрнь тиим. Лит удл уга һарх. Белн болчксн, ода бидн барлулхар бәәнәвидн. Тер альбом бас даруһас һарх, ик хәрн тәвн нег сар, хойр сар болад һарх. Дәкәд бидн кенә, Басан Бадьминовичин өөнд нерәдҗ, тиим значок һарһх санатавидн, вымпелмүд һарһх санатавидн. Дәкәд юунд, почтин марк, конверт кехәр седләвидн, тернь җаңһрта болҗана, но болв чигн һарад җимнәх. Мана таңһчин ахлач дөңнҗәнә, болв чигн тегәд үнтә болҗ тусн гиҗәнә, тернь ода эн цагт мел мөңгн, мөңгәр тамһч кегддг, хәрнь тиим болҗ һарчана. Басан Бадьминовичин ач-туснь ода дала, мана таңһчд, келн-әмтнд күргсн. Та кесг әмтнлә харһад, күүндврт Басан Бадьминовичин тускар нурһлҗ әмтн ю келнә тодлхларн? Тер түүг ода би дигтә эклхәр седҗәләв. Басан Бадьминович мана Хальмг Таңһчд 18 җилд көдлсмн. 18 җилд. Басан Бадьминович түрүн ирхд мана таңһч, эн Элст балһснд 20000 күн бәәсмн. Таңһч ут тоодан 184000 әмтн бәәсмн. Промышленность гидгнь уга. Селәнә эдл-аху болхла эн Хар һазр, дорд үзгүдм болхла Әәдрхн, Сталинград, тер юн, Ростов, Сарпулин малмуд ирәд эзлдг бәәсмн билә. Тегәд тер халхар нег хәләхлә Басан Бадьминович ик гидг көдлмш кеҗ. Тегәд ода би Басан Бадьминовичин тускар, тер таңһчан 18 җилд толһалад бәәхләрн, ямаран сән төр бүтәсн, тер бүтәсн тоотан яһҗ кесинь үзүлхәр дегтр бичҗәнәв. Тер бичхәсн урд би әмтнд бичг бичүв, газетәр дамҗулад. Генералын тәвсн хүв гиһәд, орсар бичүв, юңгад гихлә хамдан көдлҗ йовсн улснь, орсмуд чигн, хальмгуд, талдан келн әмтн, тедн медтхә гиһәд. Дәкәд тана телевиденияр дамҗулад бас дуудвр кев. Тегәд тер әмтнәс ик олн бичгүд ирҗәнә. Тер ирҗәх бичгүд дотр ода иигәд авад келхлә йирин әмтс олар бичнә. Ахаҗуднь көдлҗ йовсн. Тиигхд мел одак цорхаһад, ик ахлачнр болад, Басан Бадьминович тедниг чикнәснь гишң татад, кү кеһәд йовсн улсуд бичҗәхнь уга. Нам чикнүләд, бичәд, келәд өгхм болвзат гихлә кесгнь хооран хәрҗәнә. Би түүнә тускар бичхүв. Намд тер әмтн бичә өөлҗ һундтха, юңгад гихлә күн болһнд би эврән чикнүләд келчхүв, мини ухан-седкл бәәнә, яһад тиигҗәх. Хәрнь тегәд үлгүрнь келхд, би дәкәд үүнә тускар келсү, би түрүләд Басан Бадьминовичин мана таңһчд ямаран юм кесиг би келсү. Ода эн аэропорт тосхсн, төмр хаалһ тосхсн, Элст Әәдрхн хоорнд, Элст Волгоград хоорнд, Элст Сарпуль хоорнд асфальт хаалһ тосхсиг бас әмтн меднә. Нам урднь маднла әдл эс туугдсн әмтн университет авад уга цагт 1970-гч җилд университет секҗ авсн. Тер тоот төр дала. Дәкәд болхла тер юунд, тер Хар һазриг, олн эзтә Хар һазриг эврәннь кеҗ авч. Түүндән ик гидг көдлмш кесн бәәҗ. Тегәд 1965-гч җилд Ик Буурл район бүрдәнә. Бүрдәхлә шидр нег күн келҗәнә, Басан Бадьминович биш, талдан күн бүрдәлә гиҗ, одак 30 җилин өөнд келв. Би тиим ухан-седкллә зөвшәрҗәхшв. Басан Бадьминович ик тер Хар һазриг авхин төлә, Ик Буурл район бүрдәхин төлә кедг. Тиигхд Зурмхинов Петр Бадьминович гиһәд эн таңһчин зуран ахлач бәәсмн. Москвад йовсн, эндәс җиңнүләд келсмн бәәҗәнә: Петр Бадьминович, би Ростовин негдгч сегләтрлә күүндүв. Тер келҗәнә, тенд Москвад, Москван, Әрәсән правительств Хар һазриг 20 җиләр өгәд бооца кесн цаасн бәәдг чигн. Түүгиг олҗ ав гиҗ келҗ. Тернь 20 җиләр өгсн болхлаг, 45-гч җил, 44-гч җил 20 җиләр өгсн болхлаг, 64-гч, 65-гч җил тер болзгнь чилҗәх. Түүгиг олзлхар. Тегәд тернь тенд олад авч ирсн. Тегәд хөөннь көөлдәд тер Ик Буурла райог бүрдәһәд, 65-гч җил январь сарин 27-д түрүн партин конференц болсн. Тиигхд хойр барак, нам конференц кедг бәәрн уга болад, ик вагон дотр кесмн бәәҗәнә. Түүнд Басан Бадьминович иигҗ келсмн бәәҗәнә: би дәәнд эклцәснь сүл күртл йовлав. Германия өмнәс чигн, Япония өмнәс чигн. Ик диилвр бәргдлә, баһ диилвр бәргдлә, байр чигн учрла, һундх тоот чигн учрла. Болв мини хамгин ик диилвр, мини хамгин ик алдр диилвр эн Ик Буурл район бүрдәҗәх. Сарпулин медләс эн һазр-усан авсн, авчах. Тер хамгин ик диилвр гиҗ келсмн бәәҗәнә. Тер тоотыг ода оңдарулад керг уга, буурулад керг уга гиҗ би санҗанав. Тегәд би эн мана күүндврин эклцд келчкүв. Басан Бадьминовичиг ирхд мана таңһч әмтнә тооһарн чигн баһ. Тегәд мана хальмг келнә әмтн Сибирьд 13 җил йовад ирхләрн, тер мал хәләдгән, мал хәрүлдгән мартад, үй сольгдад, тосхачнр болад, җолачнр болад, инженермүд болад ирцхәсн, малын ард йовхар седсмн. Тегәд әмтн тату-тартг болхлаг, Басан Бадьминович басл гидгәр яһна, тер эн таңһчдан, ну, мел тосх кергтә. Дәәнә цагт эвдрсн мана Хальмг Таңһчин эн хотл балһсн чигн, ар һазр чигн цуһарн мел эвдрхә бәәсмн бәәҗәнә. Түүнд һар кергтә бәәсмн бәәҗәнә. Тегәд тер бийнь сүүлд Германьд йовсн учрар тендәс цергәс бууҗасн баһчудыг дуудад, 2500 баһчуд нааран авч ирсмн, дәәчнр. Авч ирсн, тедн энд ирәд, зәрмснь шуд тер Башантад селәнә эдл-ахун техникумд йовулад, эрдм дасхад, тедниг, зәрмснь шуд орад көдләд, тедниг олзлна. Дәкәд арһнь уга болхларн, тер уулын улс ирәд, Дагестанас, Чечен-Ингушетияс, талдан һазрмудас, тер Грузияс ирхләг, әмтн ирхләг, теднд бас мал хәләх зөв өгсн бәәҗәнә. Ода зәрмснь келнә, ода Басан Бадьминович тер уулын улст тер көдлмш өгәд, ик хаҗһр йовдл һарһв гиҗ. Би тиим ухан-седкллә зөвшәрҗәхшв. Юңгад гихлә, тиигхд мал хәләдг әмтн уга бәәсмн. Цөөкн бәәсмн. Хәрнь тиим-тиим төрмүд болҗ һарна. Тегәд Басан Бадьминовичин кесн иим, ода би архивин материал хәләв, ода би эн сарин, эн февралин 26-д Москвара йовх биләв, тиигн гиҗәтл Москваһас Басан Бадьминовичин бийиннь цаасн күрч ирв, тиигхлә би билетән хооран саһад, йовдлан хооран саһад түүгиг хәләв.